Parngoluan ni amanami on, adong pambahenan na hurang tu angka amang dohot inang soripada. Hami sian pomparanna mangido maaf tu hamu saluhutna, nang songon i molo pe tung adong utang piutang ni damangnami on tu hamu saluhutna. Saonari masuk ma hita tu tortor. Songon on ni maksudhu, Amang. Gabe. Ndang tung mungkin intor gabe anak niba annon manang anggi niba an. Ala dison do ho. Ho ma sian i, jou ma hami asa ro hami panambak sian on. Oh. Jadi gabe ma di paneronmi baboda. Di hita na sahasuhuton. Baru mulak ma tu bariba. Asa huhut au. Jadi masuk ma muse di hita acara. Jadi songon on ma angka ito. Tu bariba ma hita. Tu bariba ma hita. Iya. Tu bariba ma angka ito. Olo. Tu tortor suhut, boru, bere dohot ibebere. Molo boru ipaundur ma saotik. Tong do dison hamu annon. Suang songon i. Adong tortor na mimpi hamu. Tanggalan suhut, boru, bere dohot ibebere. Di hita na marhahamaranggi. Suang songon i tu tortor panasap. Ompu Demak, boru, bere dohot ibebere. Nga boha, gora hami. Oke, gora damang. Jadi dison ma hita. Hita pinompar ni Sitinambaon boru berena. Pinompar ni Sitinambaon boru dohot bere, suhut dohot panasap dohot tanggalan suhut. Songon i ma nang di hamu boru berenami, angka sijalo tanggalan rungkung. Dison ma hita, di pudinami ma jo hamu angka ito, asa jolo maracara jo hami mandapothon angginami. Jadi songon i ma. Dia mesti. Gabe, gabe ma. Dia, dia, dia. Disan do tong. Di soko. Dia. Oh. Jadi mauliate ma di Tuhan, dos rohanta. Ise ma hita mandok hata? Dos ma rohanta. I do. Annon pe hupasahat hami tu hamu borunami ate. Jadi songon i ma di hamuna angginami. Gabe ma. Dison turut do hami berdukacita, i ma naung sarimatua angginami on. Alani ndang holan hamu na malungun, dohot do hami. Alani di haroronami nunga dison angka amang, manumpak ma antong Amanta na martua Debata di hadoson ni rohanta, di hadengganon ni rohanta. Tung songon dia pe amang, di haroronami manumpahi hamuna, masimakluman ma hami, mauliate. Auhon hamu ma godang ma uli otik na boi tarpasahat hami annon. Ias ma rohamu manjalo, hami pe ias do rohanami mangalean. Adong dope manambai sian hita na marhahamaranggi? Hupasahat hami ma muse tu borunami. Boru, boru. Boru. Boru suhut. Parjolo ma jolo hupasahat hami tu apala boru ni anggingkon. Helana. Si Purba. Dapat le. Ate Purba, parjolo ma jolo, annon pe tu hamu ate. Oke. Eh? Na maksud ma dokkon hata do antong, molo alana, molo nunga antong sisada hata hita, inna muna asa hupasahat tu paribanmuna. Mauliate, molo sian na suhut, boru ni suhut, nunga sisada hata, hupasahat hami ma muse tu boru ni tanggalan suhut. Dos ma i, masiaturan ma hita dison, walaupun do di. Mauliate ma di hamu angka hulahulanami. Di hita saluhutna. Di hulahulanta on. Songon i bere, ibebere ni hulahulanta on. Gabe, Amangboru. Dison hita. Asa rap hita dison jongjong. Nunga didokkon hulahulanta hita. Songon adong acara saotik tu hita. Di na laho partuat ni damang na tahaholongi on. Di hamuna saluhutna hulahulanami, di amanta raja inanta soripada na huparsangapi hami. Hami sian borumuna. Hubege hami nangkin, nunga dison saluhutna hamu hulahulanami na sahasuhuton, tanggalan suhut, lapan, sijalo sasap. Jadi bagasan partingkian on, dilehon hamu tingki saotik tu hami parboruonmuna. Hami songon parboruonmuna di bagasan partingkian on, di parmonding ni natuatuanta on, turut do hami berdukacita. Gabe tutu, Amangboru. Di ulaonta sadari on, hami sian parboruonmuna mangidohon tu Tuhan i, asa tangiang masitangiangan hita, asa dilehon Tuhan i dame na sumurung di hamuna, tarlumobi hulahulanami na huparsangapi hami, dohot di hami borumuna laho sisuruonmuna. Unang loja hamu mangajari hami dohot marsomba hami. Angka rajanami na